Tororet, tororet, tororerorot. Ya, Sanak. Sebuah pantun, Jack. Burung nuri terbang ke awan, mbah itu inya ke Gambut. Eh, bahapa nya ke Gambut? Bila pian handak bakawan, jangan sampai pian merangut. Iya. Sebuah pantun, Jack. Asam pauh dalima pauh. Iya. Di Sungai Rutas maambil gumbili. Bapak aja mau jadi. Kita melihat sama-sama jauh. Di GMTV. Eh, apa? Kita tadi? Sama itihi. Betamuan pulang lawan Gwen Pragitel. Ya. Ngaran ulun Abdullah Maulana Malik Ibrahim Arjuna Pandawa Lima Pipa Paralon Berjaya Tempur Merdeka. Wah. Nih, nih S2 aja. Muhammad Budian Jaki Asani. Ya. Ngaran udah aja ki balap. Oh, iya. Petromak. Siapa namanya? Anu, siapa? Romi Bejem. Jadi, anu, Amang Ijo. Amang Ijo. Amang Ijo sudah muncul. Hari ini kami hendak mereview minuman spesial. Apa ini? Ini, Kak? Temeja kan? Biasanya kan anu lah, unboxing. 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 Nang harat-harat anunya, produknya. Hari ini, hari ini kami mencoba. Apa ini? Nah, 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 coba sambil ngomong gitu. STMJ. Ini anunya Mas Brian ya, lo. Eh, kokinya, lo. Kokinya. Chefnya Mas Brian. Nih, bahan-bahan nang diulah jua Madurasa nih berapa ya? Ikam aja nih, jujur. Nah, ini nyawa di situ, nyawa. Amang Ijo, Amang Ijo. Amang Ijo? Berapa ya? Berapa? Ini. Nah, top itu. STMJ. Itu susu enak. Susu enak. Susu enak. Itu susunya enak lah, susunya enak. Susu yang ini enak. Madura. Babi, ja. Madurasa. Madurasa. Aduh, jadi kita SMJ yang kayak jamu, jamu apa? Apa sih? Tak jelas. Apa sih? Nambahnya itu namanya. Mau apa tuh, di belakang tuh ada tulisan. Oh, komposisi. Komposisi, gula, susu bubuk. Oh, kayak urang jua. Anu, nah, Yan, kayak apa ikam meracik tadi nih? Nah, gim jelasakan, nah. Iya, di situ. Apa nih? Kayak apa? Nah, ini berapa bungkus tadi? Caranya mulai nih. Ini nah, mau begerabak nih. Ini. Ini nih. Ih, nah, tadi tuh hintalu. Pinanya pang kuning-kuning nih. Ini, ini pina ganyir nih. Eh, Banyundo mana? Tadi kan. Ini apa? Ini jelas. Eh, Banyundo nih sebelum. Nah, nanti, ini, inilah. Eh, nah. Nah, ini, sabujurnya. Minum boleh, minum lah, minum lah. Belum minum. Belum, kan? Itu belum, biar jelas aja di sana, di sana. Haus. Belum mulai. Aduh. Ini STMJ biasanya ada haja di warung-warung. Ah, iya, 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 iya. Warung-warung harganya kira-kira dua setengah. Iya, iya. 250, eh, 2.500. Iya. Nah, kira-kira sebungkusnya, kawa satu gelas. Baca jua. Kawa satu, bisa satu gelas nih. Oh, sebungkus satu gelas. Nah, ya, sebungkus ini kawa ada satu gelas. Ada ratiknya. Ada ratiknya. Lanjut ya, nih. Iya, lanjut, lanjut. Tadi itu berapa bungkus, Yan, jadi kawa empat gelas? Tadi karena ini empat gelas lo, hitung aja berapa bungkus ini. Berarti empat. Empat. Nah, bisa dihitung. Jadi berapa duitnya? Belum tentu dapat bungkus. Kenapa jadi belum tentu, Bang? Dua bungkus setengah-setengah. Banjar pulang. Amun susu, Bang Yan, nah, ini ada susu enak juga, Bang Yan. Eh, iya. Itu bagi. Kenapa banget. Ini dulu, ini dulu. Ini sebujurnya sudah STMJ, Bang. Dalamnya sudah ada susu, madunya ada, hintalunya ada, lawan jahenya sudah ada. Eh, nah, nah, nah. Saya nawas, saya. Kira. Nah, di sini, ginsengnya ada juga. Suka jadi ayam. Minuman hangat dan nikmat. Iya, iya, nah, iya. Berarti kada kawa es. Jadi rancak ada ya, Bang, nama kayak es. Tapi es hangat tuh ya. Eh, ada. Ini apa, apa nih? Ini pelungsur. Pelungsurnya roti. Roti lah. Aduh. Nah, sudah nih lah. 6.000. Nah, tapi lamunnya hendak bertambah pulang kayak orang-orang jua tuh, iya, yang di jembatan di Ketang itu, nongkrong situ lah. Tambahi ja susu, susu, nah tuh, tapi akan memang Susu. Susu. Susu, kami akan susu. Susu. Ini susunya. Tuh, lain. Tuh. Ini bagi J. Bagi J. Ini bagi J. Mbah itu tambahi madu sekira kuat madunya. Ya, Strong lah. Madunya kerasaan ya. Tambahi jua hintalu. Tapi ini asli kada madunya? Madu nang kiloan? Oh, kalian ini rasanya lah. Madunya bila asli berungkup nang. Eh, nang, oh, ini iya nang kalawasan jadi ayam mulai. Sanjak unik. Tapi belum tentu dong. Iya, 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 betul. Bulunya. Betul, dong. Betul. Tambahi hintalu apa tadi, hintalu ayam kampung. Oh, yang kampung, harus ayam kampung lah. Iya, harus ayam kampung. Nah, ya. Juga kan apakah harus ayam kampung tuh? Menyentak. Sikung-sikung nih, anu, segelas. Sikung gelas, sebuting. Penting. Masa sebuting coba, Bang? Eh, nah, minum, belum, Bang. Belum, belum. Nyuruh orang jangan minum. Ya Allah. Ah, kayak apa ini? Minum nongkrongnya. Mau tuh minum. Ganjil. Masa sebigi? Hintalunya kan. Eh, tapi sebigi hintalunya nang bujuran. Anu, Nah, habis itu terakhir jahe aja lagi. Oh, jahe, jahe. Tambahi. Oh. Jadi gasan apa kita mau ke restoran? Ini bingung. Jahe itu bahasa Banjarnya apa, Nang? Jatar. Janar kan, tipakan kan? Tipakan. Tipakan nah. Kenapa jadi tipakan? Eh, nah, kalau Jonda. Oh, nu rancak pun dia nu kayak ini. Oh. Oh, tipakan. Tipakan tuh Jauh, nang jauh, orang jauh di Iya, iya. Digeprek. Orang menambahi di sini. Ada plus di sini. Itu jadi. Tapi dah. Tapi dah. Di gua tuh sudah ada. Ya, ya, ya. Burung itu. Ada. Oh, itu tuh cacak burung lawang lah. Ini nih S2 nih. Anu nah, tadi kan kita merasain, ya, kita merasain. Rasain lah, kita minum lah, kita minum lah. Seteguk, tos, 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 tos. Wah. Wah. Kampung. Bersama membangun banua. Wadah. Coblos M Budi Jakia Sani. Sebagai apa? Sep. Nah, ini kenapa? Tanggapan nang tukang ulah lo nah. Menurut ikam ya, Pak? Mau apa nang ulah nang menanggapi? Oh, kaya itu nang kada maulah. Rom, ya, Rom. Jauh dulu. Nang lagi pemulaan minum nih. Mundan lah, enggak. Ini ampun dah pindah lakas harusnya. Nyu kacau. Ulun sepemulaan merasai, pemulaan itu rasanya kaya susu bercampur jahe, mbah itu bercampur madu rasa. Iyalah. Iya. Itu. Dasar itu. Oh, itu. Ngilan kanduk nah. Itu lah. Menyoba ya, Pak? Perasaan nyawa pertama kali kinum ya, Pak? Kinuman pertama, minuman pertama. Surup pertama tadi itu kayak anu. Ganyir tadi gitu. Nah, ini kebanyakan dalunya nih. Iya, iya, iya. Kebanyakan kuningnya. Kalau pina berbulu mana? Kalau ini bulik nih, kajung. Disensor. Sensor. Kalau sensor. Minum, minumnya nih harus anu, Bang. Bacul baju, Bang. Kenapa tadi? Kenapa kita jadi bacul baju nih? Karena panas. Ngap. Ini sebenarnya bacul baju. Sebenarnya Jadi hendak baca salawat, Bang, bacul juga. Salawat. Iya. Besaung ya nanang. Lanjut mana tuh? Ini LGBT. Karena ini sebujurnya bentuk protes kami kepada hutan-hutan yang digunduli. Iyalah. Tolak pembangunan. Tolak pembangunan apa sih? Tambang, tambang. Izin tambang di Meratus dan Kota Baru dan Baru udah Pulau Laut, HST. Pulau Laut ya juga. HST. Nah, itu juga, ini simbol aja sebenarnya. Simbol aja. Simbol kebersamaan kita Kebersamaan. menghimbau kepada seluruh orang warga Banua Sebelah jauh kan. Untuk kita menjaga kelestarian lingkungan alam. Amin. Imbah menjok hilang ya Allah, Allah. Marabahan. Rugi menjok wae. Banyak mau bayar pemain ya. Padahal hari jadi ya. Job gagal. Apa jadi hilang? Jadi ujung aja. Tapi kada apa-apa, demi kesenian ya, Pak. Apa ini? Kesenian tradisional dan apa ya, Gam, Jik? Ada komunitas tuh, Jik. Iya. Ibaratnya tuh komunitas nang mengakar di Kalimantan Selatan yaitu Banjar Bakula Enterprise. Nah, tahu kada Enterprise lo, Pak? Apa? Filosofinya. Apa? Bahasa Inggris nggak? Enter tuh masuk. Prize tuh duit. Dapat jadi berpilah itu. Enter tuh masuk, prize tuh duit. Biasa. Jadi duit, duitnya masuk. Atau wadah duit masuk. Iya, berarti lah Enterprise tapi HP keluar. Aduh. Ada Enterprise. Apa? Outpress. Aduh, Jaki, Jaki. Cuma, Jaki, kami bangga lah. Kami nih karena bubuhan kita, kami bangga ada bubuhan pian tokoh-tokoh masyarakat nang anum, nang junior, nang wani berbicara di daerah bahwa musik kita tuh kawa dikembangkan seperti yang di andika. Iya. Kenapa teh? Kenapa teh harus dikembangkan? Kenapa harus dikembangkan? Kada hendak nang kaya bayar-bayar aja, bayar. Jadi hidup itu dinamis. Iya, hidup itu dinamis, malah kita harus umpat jua ya, Pak. Bergerak. Ya, kayak ibarat apalah, mainan kanakan tuh galambungan tuh. Kita tuh jadi anginnya. Nah. Jadi galambungan tuh bila inya halus keperluannya, halus jua sedikit tiupan anginnya. Bila inya galambungannya handak ganal, pakai kompresor. Bila kebanyakan malah ini kada habis-habis aja japin ini, Pak. Sudah, sudah. Itu apa aja gitu? Kayaknya aku kada sanggup nih misalnya. Menjeluak kan? Ada juga, Bang. Ayamnya. Ayam. Sekira jadi ayam, ayamnya kok juga. Tulang suruhnya. Tulang suruh. Kita misalkan lah. Oh, panggil. Tutup, Pak. Jadi gede ya. Anu kam. Ini si anu nah. Anu, katakan anu. Bahan itu, Bang. Bahanuannya. Ini perbincangan yang absurd sekali. Jack, anu tuh, Jack, kayak joke tahun 75. Memori, refresh memori. Itu hanya terkenal di kalangan 90 tahunan. Arwah, arwah, arwah. Ini remaja, Jok. Anunya, coy. Antara tahun 19 Nah, ada tuh. Jauh. Jauh. Kayaknya. Pakan kan. Pakan. Ada gambar. Nah, itu kami sadang aja nah. Sudah hening kepala. Sudah hening kepala, nyaman. Terjadinya. Tersempoyongan. Mulai cagat juga. Mulai cagat juga. Mulai cagat. Nang di bawah. Asoy geboy. Anu, pian ulah seorang, guys, STMJ ini ulun saranakan ini untuk kesehatan. Sangat berguna sekali untuk nang sakit-sakit pinggang, awak-awak ringkut, awak-awak sakit-sakit badan. Awak-awak sakit-sakit badan ya. Barista diri. Barista diri. Mandam saurang. Minum. Minum. Tapi kada disaranakan untuk nang darah tinggi minum. Soalnya bisa langsung dead. Ulun doakan juga M Budi Jakia Sani mudahan cepat-cepat PNS. Amin. Amin. Sekira kawa berjakat. DM Pro dan Banjar Bakula sekira banyak job. Kira hari-hari main. Intinya tuh supaya banyak job. Job ya, intinya. Karena tanpa job kita bukanlah apa-apa. Tanpa kalian kami bukanlah apa-apa, tanpa job kami bukanlah apa-apa. Jadi juga. Banyak orang yang bukan ada job. Sia-sia. Sangat ya. Nah, itu ulun tutup. Ayo, burung nuri terbang kawan. Mbah itu singgah Gambut. Iya, handak bakawan. Jangan tapi pina merangut. Tuh. Yang kada ingat komen, like, subscribe. Nah, pun jua share. Di channel apa? Channel DM Pro. Oh. Duksen Entertainment. Eh, DM Pro, DM Pro, DM Pro. 2018. Apa subscribe kita, subscriber sekarang? Kita ya 100, 104. Makanya 100, buan biar Makanya buan biar. Dicikiakan toh. Dicikiakan. Gasan mahasiswa Sendratasik FKIP Unlam nih dosennya lah. Wajib. Yang belum terinput nilainya. Enak. Bagus nilai. Jangan kada ingat subscribe, like dan komen. Iya. Channelnya DM Pro. TV, DM Pro. Itu. Hanya di sini. Oh, handak collab ya datang ja sini. Nah, kita open aja ya, Pak. Open aja. Untung kada terkena sidin lah. Iya. Ulun nih, iya, dosennya. Kadang Sebut merek buat tadi. Karena sensor, sensor. Yang Unlamnya tuh sensor. Tadi FKIP yang sensor ya? FKIP itu sensor. Apa sensor tasik kan tadi? Sendratasik sensor juga. Ya lah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tororet, tororet, tororeroro.